Ийе, харын ам бо чылын бистерниң ам кады ажылдап чораанывыс, улуг сайыдывыс чораан, база Тыва Республиканың кончуг политик даргазы чораан Чылгычы Чимит-Доржуевич ам турган болза, бо хонуктарда 65 харын демдеглээр турган, ынчалза-даа ам үе-шак мынчап барганда база берге үе-дир бо. Ынчалза-даа ам бис Чылгычы Чимит-Доржуевич-биле кады ажылдап эгелээн чылдарывыс болза, сактыышкыным болза, 1988 чылдан эгелээштиң бо дарганы болза мынчаар билир кижи мен. Ол дарга болза ынчан ам Кызыл хоорайның горком партиязынга болза инструктор ажылдап турган үезинден бээр билир мен. Ол үеде болза бистер ам, мен ол үеде культура яамызынга база специалист кылдыр ажылдап тургаштың, ол дарга-биле кады ажылывыс аайы-биле мынчаар кады ажылдай берген бис. Ынчаарга бодунда-ла ам черле культура дооскан болгаш культура ажылынче дыка хандыкшылдыг дарга чораанындан ол горком партияга-даа ажылдап тургаштың болза, оон чоорту болза 1988 чылда бистерниң культура яамызынга оралакчы сайыт кылдыр ажылдай берген. Ол үеде бистиң ам сайыдывыс Анатолий Сергеевич Серен турган. Ол үелерде бистер ам бо Чазактың Ак бажыңга ажылдап турган үелеривисти сактырымга дыка-ла солун болгаштың, политиктиг үелер база ынчан база бир өске турган, бо үеге көөрде политиканың болгаштың черле документи-даа талазы-биле кады ажылдап, ынчаар кады ажылдап келгенивистиң түңнелинде болза сайыдывыс ам 1989 чылда сайыттай бергеш, ол чылдардан эгелээштиң бистиң ажылывыс ам быжыгып, мен ам ынчан республиканың улусчу чогаадылга төвүнге ажылдай бергештиң-не, ынчан ам кады командировкалап, ажылывыс аайы-биле кожууннарже үнүүшкүннер кылып, кожууннарның көдээ дом культуралары, библиотекаларын, база бичии уругларның музыка, хөгжүм школаларын болза дуза чедирери-биле командировкалап ажылдап чоруп турган улус бис. Ынчап кээрде черле Чылгычы Чимит-Доржуевичиниң онза эки чүвези болза, бодунуң ажылынга аажок хумагалыг, ооң соонда бодунуң кады ажылдап турар кадрларынга кончуг хынамчалыг болгаштың, өөредигни дыка бээр деп чүүлдү мен ынчан аныяк тургаштың эки сактып алган мен аан. Ынчаарга ам ол сайыт болза бодунуң ол аныяк чылдарында безин ажылдап тургаштың, бо бистерниң республиканың кожуун бүрүзүнде көдээ дом культураларга бодунуң демги кадрлар өөредириниң талазы-биле дыка улуг ажылдарны кылып чораан деп чүүлдү база маңаа чугаалаарывыс эки боор. Ооң соонда ол ам кончуг берге үелерде база 90 чылдар дээрге ам СССР база дүже берген үелер, база политика база өскерли берген үелерде база бистиң ол үеде сайыдывыс Чылгычы Чимит-Доржуевич культура одагларын салбаанын база мен аажок өөрүп, амырап чоруур мен. Ам бүдүн Россияда ам чеже-чеже культура одаглары бар деп бодаар силер. Дүжүп каан культура одаглары бар, а Тываның культура одаглары чаңгызын-даа дүжүрбейн, бо хүнге чедир ынчаар тудуп ажылдадып кааны дээрге-ле ол ам Чылгычы Чимит-Доржуевичиниң база бир кончуг улуг деткимчези, база туруштуу деп бодаар мен ийин. Ынчаарга ам ол үелерде ам кезек ындыг бо муниципалдыг кожууннарны база демги бот башкарылыышкынның ажылдар кылыр дээштиң база ындыг ажылдар кылып чоруп турган чүве. База ындыг ажылдарга, ындыг чүүлдерге база бистер клубтарывысты муниципалдыг кожууннарга база берип шаг болган бис, чамдыктарын бериптеривиске, бистиң көдээ клубтарывысты деткип шыдавайн барганының хараазы-биле чамдык клубтарывыс база дыка берге байдалдарга база кээп турган-дыр ийин. Ынчалза-даа бистер ам ол үелерде бистиң ол сайыдывыстың ачы-хавыяазы-биле клубтарның демги одалга системаларын, капитал септелгелерин, биче септелгелерин болгаштың черле ниитизи-биле клубтарның сцена хептерин үргүлчү даараттырып, ону чаартынып турары база ол үелерде база дыка эки үелер турган ийин. Ынчан ам бистер ам 90 чылдар дээрге база дыка нарын үелер, акша-шалың база үнмес үелер турган. Ынчалза-даа ол үеде бистиң ол Чылгычы Чимит-Доржуевич черле дүжүп бербес турган, ол берге үе-дир дээштиң, анаа орбас турган. Үргүлчү командировкалаар, үргүлчү соңгаар сүрүүр, кончуг улуг федеральный целевая программаларны ажылдап кылыр турган аан. Ол кончуг улуг ажылдарга болза бистер киржип тургаштың, дыка хөй ажылдарга ашкаландырыышкынны база анаа эвес ап турган-дыр бис ийин. Ол база бистиң ол үеде сайыдывыстың база ачы-хавыяазы деп бодаар мен. Ынчан ам бистерниң кончуг улуг федералдыг программа «Культура» ажылдап турар үеде бистер ам дыка хөй программаларга ашкаландырыышкынны ап турган бис. Чижээлээрге, мээң ам бо хүнде ажылдап чоруур Республиканың улусчу чогаадылга төвүнге безин ам «Тыва — бистиң өргээвис» деп турар фестивалывыска безин ашкаландырыышкынны база Москвадан ап турган бис. Оон соонда демги «Тиилелгениң салюду» деп фестивальдың ашкаландырыышкынын база ап турган бис. Оон соонда «Мелодии Саянских гор» дээштиң дыка улуг проектилерге база бистиң бо сайыдывыс бисти деткип чораанын маңаа чугаалаар болза, черле төнчү чок боор деп бодаар мен. Чимит-Доржуевичиниң база бир онза солун чүүлү ол диин. Кижи ам дыка чай чоксу халып чорда, таваржы бергештиң: «Чаа, ам бо хүнде чүнү бодап тур сен, чаа кандыг проектилер бодап тур сен? Че, бир эвес эки проектилериң бар болза, тоже дузалажып берейн. Кандыг чүүлдер бодап тур сен? Чаа чүүлдерден бодан шүве» дээштиң, ынча дээр. Ынчаштың ам бо аныяк кижиге ажылдаарынга дыка эптиг аан, барып-барып ындыг улуг сайыт кижи бо ажылдакчызынга ындыг айтырыгларны салып, деткиийн дээрге, кижи шынап-ла бо чалгынналы берген-биле дөмей боор чорду ийин. Ынчаштың мен ам бо Чылгычы Чимит-Доржуевич сайыттап турда ам, 12 чыл иштинде кады ажылдадывыс. 12 чыл иштинде шынап-ла бо мен улуг чалгынныг ажылдап чораан мен деп чүүлдү ам бо улгады бергештиң бодап чоруур мен аан. Шынап-ла бо кижиниң улуг даргалары кижини деткип, кижиниң кайы талазы-биле талантылыг-дыр, ол талантызын көрүп тургаштың, ол кижини ынчаар ажылдадырга, дыка эки болгаш эптиг боор чорду. Мен ам үргүлчү бо чогаадыкчы ажыл кылып чоруур болгаштың, үргүлчү боданып чоруур мен. Ынчаштың мээң ам дыка хөй чогааткан ажылдарымны Чылгычы Чимит-Доржуевич деткип чораанга, мен бо хүнде өөрүп чоруур мен. Ол шаңнал-макталдарны-даа болза, бистер кайы хире ашка түңнүг кылып каан-дыр бис, кандыг шаңналдар херек-тир, ону база чугаалап баарга, албан күүседир мындыг сайыт чораан. Ынчангаштың ам шынап-ла дыка хөйнү чугаалап болур диин. Оон ыңай ам кожууннарже безин дем командировка үнерде албан кижини эдертип аар. Эдертип алгаштың ам хондур-дүндүр улуг узун оруктарга суг чоруурга, дыка эки аан. Ында дыка бүдүн чемненир черге суг чеде бергештиң ам, албан-биле чемненирде суг база мен чемим өртээн төлевес чораан мен, сайыт төлеп бээр. А мооң соонда гостиница хонар деп баарывыска ам: «Че, сээң ам ашка-төгерииң эвээш болгай, Доржуевна, ашкаң ыңай суп ал, мен төлеп каайн» дээр. Ол безин кижиге дыка улуг деткимче мындыг боор деп чүүлдү кижи маңаа чугаалап баар болза, ажырбас боор. Ынчангаштың мен ам кажан Чылгычы Чимит-Доржуевич командировка чоруур деп баарга, шуут амырап чоруур мен. Кандыг-даа берге үелерде кыштың соогу, чайның изии-даа дивес, чоруп-даа турган бис. Ынчангаштың ол үелерде Мөңгүн-Тайгаже-даа чоруптар, Тожу-даа чоруптар, ырак кожууннарывыс ол шээй, Эрзин кожуунче-даа чоруптар мындыг үелеривис турган. Чоок кожууннарже ам хүннүң-даңның-даа болза чоруур турган мындыг үелер турган. Ол 90 чылдарда клубтар дыка берге-даа дээрге берге турган, ынчалза-даа ол клубтарны шуут черле дүжүрбээнге мен бо хүнге чедир амырап чоруур мен. Бо хүн ам бистиң клубтарывыс болза 143 клубтарлыг бис. Ооң иштинде, оон ыңай ам библиотекалар база бар болгай. 170 ажыг библиотекалар бар. Ам бичии уругларның хөгжүм, музыка школалары, 30 ажыг школалар бар. Ам оларны шуптузун кадып бээр болза ам чеже хире, 300 ажыг культура одаглар бар бооп-тур. Оларның шуптузун хаара тудуп, ооң иштинде чеже ажылдакчылар бар деп бодаар силер. Муң-муңу-биле ажылдап турар культура ажылдакчыларын шуптузун деткип чораанга, мен бо хүнде болза өөрүп амырап чоруур мен. Ынчаарга өөредилге талазы-биле аныяктарны өрү деткип чораанга, дыка амырап, өөрүп чоруур мен. Дыка хөй культура ажылдакчылары бо хүнде болза четтиргенин илередип чоруурлар. Дыка хөй көдээ дом культураларда ажылдап чоруур культура ажылдакчыларынга бажыңнарны база туттуруп турган чүве, маңаа база чугаалаар болза эки боор. Оон соонда хоорайда чурттап, ажылдап чоруур культура ажылдакчыларынга база дыка хөй улустар бажыңнарны база садып бергенге бис өөрүп чоруур бис. Ол база дыка улуг деткимче, кижиниң амыдыралынга болгаш ажылынга дыка улуг деткимче боор деп чүүлдү кижи маңаа чугаалап каар болза эки боор. Ынчаарга Чылгычы Чимит-Доржуевич черле дыка солун дег, биче сеткилдиг деп чүзү аажок. Мен бо дарга-биле ажылдап келгештиң, черле мен ажынып, хорадап турган черле дыңнап көрбээн мен. Чамдык даргалар болза биче ажынып чүвелей бээр-ле болгай. А бо Чылгычы Чимит-Доржуевич ындыг эвес. Хорадай берген болза, кижини угаадыглап чугаалаар. Кажанда-даа ындыг-мындыг деп ындыг чемелээшкин черле дыңнап көрбээн мен. Угаадыглыг чугаалааштың, ам сен бо черде мынчаар частырыпкан-дыр сен, ам сен дараазында бо чүвени болза мынчаар кылыр сен шүве дээш, кижини мынчаар чугаалап баарга, кижи кончуг таптыг частырыын билип алгаштың, оон дараазында кижи частырыын эдип-чазап алгаштың, оон сайытче кирип, мынчаар ажылдаар турган бис. Ынчаарга кандыг-даа ажылдарны кылырда, кижи деткимчелиг ажылдаарга дыка эки деп чүүлдү чугаалаан мен. Ынчаарга дом культураларының колдуунда-ла мен ам чүге-ле дом культура чугаалап орар кижи боор дээрге-ле, мен ам колдуунда улусчу чогаадылга төвүнде ажылдап чоруур болгаштың, ам клубтарга хамаарылгалыг, оон соонда улусчу чогаадылгага хамаарылгалыг болгаш чугаалап турарым ол-дур. Ам клубтарда, клубтуң демги тудуглары болгаштың бо хүннерге чедир эки туруп келген чүүлдери дээрге-ле Чылгычы Чимит-Доржуевичиниң ачы-хавыяазы. Улуг, кончуг улуг фестивальдар бо хүннерге чедир быжыг тургустунуп, быжыг чоннуң бот-тывынгыр улустарын болза бо хүнде кончуг улуг артистер кылдыр үндүр идип үндүргени база Чылгычы Чимит-Доржуевичиниң база ачы-хавыяазы ында улуг деп бодаар мен. Ол ам чаа, адырам, чугаалаар болза, көөрге, бистерниң ам бо хүнде кончуг алдар-аттыг артистеривис бар-дыр. Титов Санчат база дөмей-ле бистиң улусчу чогаадылга фестивальдарындан ырлап үнүп келген болгай. «Чеди-Хөл, Чеди-Тейим» деп ырны ырлап үнүп келген. Ол кончуг чараш ыраажывыс, ам бо хүнде болза кончуг Тываның база алдарлыг артистериниң бирээзи апарган. Ол база чоргааранчыг. Оон соонда бо хүннерде база бистерниң кончуг улуг артист апарган артистеривис, демги чок-даа болза, Ондар Коңгар-оол база ындыг улуг деткимчени ап чораан. Оон соонда Ховалыг Кайгал-оол база бүдүн делегейни дескиндир ырлап, хөөмейлеп чоруур артизивис, база-ла бичии суурдан үнүп келген болгай. Дем Искра суурдан база-ла деткимчезин база Чылгычы Чимит-Доржуевич берип чораан, командировкалар, ашка-төгериктээштиң. Черле кижиге, бот-тывынгыр артистерге улуг дузаны чедирип чораан кижи, бо хүнде сактып, ону чоргааланып сактып чоруур кижи. Шак-ла мындыг улуг даргаларывыс-биле кады ажылдап, мынчаар ажылдап, чурттап чораанга кижи чоргааланыр болгаштың, бо хүнде аныяктарга база шак-ла мындыг өөредигни кижи база бериксеп чоруур боор аан. Ынчангаштың ам көөрге 2000 чылдарда безин, чүге 2000 деп чүве, 1900 чылдарда безин бистерниң бо Улан-Удэде туруп турар Чөөн Сибирьниң культура институдун база, бистиң Тывага болза филиалын ажыткан сайыттарның, сайыдывыс база ол-дур. Ол Чылгычы Чимит-Доржуевичиниң ачызы-биле маңаа база филиалды ажыткаштың, маңаа база дыка хөвей культура ажылдакчыларын, кадрларын өөреткени база бистиң ол Чылгычы Чимит-Доржуевичиниң ачы-хавыяазы. Чоокка чедир ол филиалывыс ажылдап келген. Ам чүгле харын ам бо үе-шагның аайы-биле өскерли берген дээрден башка, бо хүнде Улан-Удэниң ам ол Чөөн Сибирьниң институт культуразында ам-даа культура ажылдакчылары, демек, келир үениң культура ажылдакчылары өөренип чорууру база өөрүнчүг. Ол база бистиң эң-не идепкейжи, эң-не бистиң кадрларывыс ында өөренип чоруурун база бис чоргаарланып чоруур бис аан. Оон ыңай ам дыка хөй кижи чүүлдерни сактып чоруурга болза, солун-даа чүүлдер турар аан. Чогаалдар талазы-биле алыр болза, Чылгычы Чимит-Доржуевичиниң ам шиилерин болза бистерниң республикада туруп турар улусчу театрларывыс болза барык шуптузун ойнап, күүседип чораан дээр болза, черле частырыг болбас боор. «Чарба болгаш шляпа» дээн ышкаш ындыг шиилери турган. Оон соонда «Галстуктуг адыг» дээн ышкаш ындыг шоодуглуг болгаш каттырынчыг-даа чогаалдарын болза бистерниң улусчу театрлар болза онзагайы-биле, чаражы-биле ойнап, күүседип, бистерниң бо республика чергелиг улусчу театрлар көрүлделеринге болза эң-не дээре шаңналдарны болза тыпсып чораан, база Чылгычы Чимит-Доржуевичиниң база бир ажылдарының түңнелдери деп бодаар мен. Бодунуң бижээн ажылдарынга болза ындыг шиилерни салып баарга, эгезинде ындыг база биче сеткилдиг болгаш ындыг ыйнаан, «Чүге-ле мээң шиилеримни салып турар кожууннар боор?» — дээш, кижиден айтырар аан. «Ам силерге арай эпчок апарган-дыр бе, Чимит-Доржуевич?» — дээрге, «Харын аан, эпчок аажок аан, барып-барып улуг сайыт кижиниң ажылдарын, мээң ам народный театрларым сала бээрге, мээң шиилеримни салып туруп берди, олар сайыт кижи мээң шиилеримни сал деп барган-дыр аа деп бодай бээрге» — деп, ындыг биче сеткилдиг турган ийин. Дыка биче сеткилдиг. Оо, мен үргүлчү ынча деп оожургадыр турган мен: «Ол дээрге ам силерниң бижип каан ажылыңарны бистерниң улусчу театрларывыс ам боттарының сеткили-биле ажылдап турар чүве, боттарының сеткили-биле көргүзүксеп турар-дыр чонга, чүгле силерге эвес» — дээш, ынча дээр турган мен. «Ынчан бе, ындыг болза, харын көөр мен че» — дээштиң, үргүлчү бистерниң ол улусчу театрларывыстың көрүлделерин боду хуузунда көөр турган. Ынчангаштың үргүлчү шаңналдарын база бодунуу-биле шаңнаар турган, бодунуң база шаңналдары турар турган. Оон соонда бо күрүнениң депутаты кылдыр ажылдай бергеш, база дыка солун, үргүлчү меңээ чедип бээр турган. «Че, Зоя Доржуевна, көрем, ам чүнү чогаадып тур сен?» — дээр. База-ла ол айтырыын черле кезээде салбас турган. «Че, Доржуевна, ам чүнү чогаадып тур сен, ам чүнү кылыр сен? Мен ам сеңээ чүнүң-биле дузалажыр мен?» — дээш, боду база кижиге ындыг чаа чүүлдерни база бериптер. Бериптерге, кижи ам боданы бээр ындыг чүүлдер турган. Ам бистерниң бо хүнде эң-не улуг фестивалывыс ам «Тыва — бистиң өргээвис»-ле болгай. Ол фестивальды безин Чылгычы Чимит-Доржуевич меңээ сүмелээн аан. «Көрем, Доржуевна, дыка улуг проектиден бижип көрем» — дээш, 96 чылда меңээ ындыг демги даалганы бээрге, мен болза бо фестивальдың проектизин бижээш чедире бээримге, Чылгычы Чимит-Доржуевич тургаштың: «Ам адын канчаар чогаадып аар сен? Чогаадып көрем че, коллективиң-биле кады олуруп алгаштың» — дээш, ындыг база даалга бергеш, чоргузуптарга, бистер бир неделя иштинде 75 хире аттарны чогааткаш, Чылгычы Чимит-Доржуевичиге эккеп бээримге, Чимит-Доржуевич шуптузун номчуп көргеш: «Кончуг эки-дир, Доржуевна, ам ынчалза-даа мээң база чогаадып каан адым бар-дыр ийин, сеңээ тааржыр болза, хүлээп ап көрем» — деп ынча дээрге, «Чүге болбас деп, Чимит-Доржуевич, адап берип көрүңерем» — дээримге, ам адап берген ады ол-дур, бо хүнге чедир дириг чорууру — «Тыва — бистиң өргээвис». Бо хүнде бо фестиваль болза бүдүн Тываның иштинде эң-не шимченгир болгаш эң-не идепкейжи, бот-тывынгыр артистеривисти, ыраажыларывысты, танцорларывысты, улуг-биче назын чок шуптузун болза бистер хаара тудуп чоруур бис. Бо фестиваль болза сөөлгү чылдарда болза шаңнал-макталдары болза чоорту бедип үнгештиң, машина-балгатка чедир шаңналды ынчаар депшидип үндүрүп кааны болза, онзагай солун фестивальдарның бирээзи болуп турар. Ынчаарга оон соонда демги Чылгычы Чимит-Доржуевичиниң бодунга тураскаадып база улусчу театрларга көрүлделерни база кылып турган-дыр бис ийин. Улусчу театрларның аразынга Чылгычы Чимит-Доржуевичиниң чогааткан шиилеринге көрүлделер дээштиң. Ынчаарывыска, ындыг проектини кылыптарымга, база эгезинде харын Чимит-Доржуевич база черле биче сеткилдиг кижи эпчоксуна берген аан. Ам барып, бо мээң ам улуг депутат кижи бодунуң адында ындыг чугаалай берди, Доржуевна, чүү дээн деп барбас бе дээрге, чок, ажырбас. Ол ам силерниң эвес, мээң кылып турар ажылым чүве, чонга силер ам дыка билдингир кылып каар силер. Силер ам чүгле улуг депутат эвес, драматург, чогаалчы-даа, шүлүкчү, шупту талазы-биле дең-дески-дир силер, ынчангаш силерниң база бир мындыг чүүлүңерни бис кылырывыс ол-дур дээривиске, база каттыргаштың, шынында база силер кылып турар болзуңарза, харын чөпшээрежир мен, Доржуевна, кылыңар че дээн. Ындыг улуг проектилерни база кылып турдувус. Ынчангаш бодунуң база демги улуг Россияның күрүнезиниң Госдумазының депутадының тускай шаңналдарын база кожууннарның бот-тывынгыр артистери, улусчу театрның артистери ап турган болду. Ол база бир онзагай чүүлдерниң бирээзи ол. Ынчап бээрде оон ыңай чугаалаар болза, шуут эмгежок болуп турар. Үргүлчү кажан депутаттай-даа бергештиң, өске черге-даа ажылдай бергеш, Чазакка-даа ажылдай бергештиң, кайы бир черге, Моолга база элчин черинге ажылдап турган, ой, Казахстанга база элчин черинге ажылдап турган. Ол чылдарда безин ажылдап тургаштың, үргүлчү харылзаавысты үспес турган бис. Үргүлчү боду долгап чедип кээр. Москвага-даа ол Госдумага ажылдап тургаштың, долгап чедип кээштиң, Москвадан долгап тур мен, Доржуевна, ажыл-үүлеңер кайы хире чоруп тур, ам чүнү кылып тур силер дээш ынча дээр кижи. База ам кандыг проектилер чогаадып тур силер, кандыг дуза херегил дээр. Үргүлчү бистерге дузалажырын-на бодап чоруур ол чүүлдеринге мен дыка амырап, чоргаарланып, харын-даа мырыңай амдажый берген чоруп турган болгай. Ындыг, ынчангаштың шынап ам Чылгычы Чимит-Доржуевич дээрге-ле шуут шынап Тываның бир онзагай кижилериниң, политиктериниң база сайыттарының бирээзи кылдыр мынчаар санап чоруур мен. Ынчангаш Чылгычы Чимит-Доржуевич-биле ол үезинде ажылдап чораанымга чоргаарланыр мен. Сөөлгү үеде Чылгычы Чимит-Доржуевич бодунуң ажылының аайы-биле дөмей-ле театрдан үнүп келген, үнүп келгеш, дедир театрга болза оралакчы дарга кылдыр директорлай бергенде безин бистер ам дыка хөй ажылдарны кады кылып ажылдаар деп планнап алгаш турган бис. Ооң сөөлүнде бистер ам бо 2017 чылда бистер Культура яамызында бактаап турар уран чүүлдүң болгаш культураның хоочуннарының эвилелин тургузуп алгаш база бистер аңаа дыка хөй ажылдарны база кылып чоруткан бис. Ол ажылдар дээрге база-ла бистер ам хоочуннарның аразынга бот-тывынгыр фестивальдарны эрттирип, оларга база шаңнал-макталдарны база кылып турганывыс база онзагай болуп турар. База шупту тыва чон эки билир боор, республика чергелиг хоочуннар аразында улуг фестивалывыс бар. Ол фестивальды болза база Чылгычы Чимит-Доржуевичиниң үлүг-хуузу дыка улуг деп чүүлдү маңаа чугаалаар болза, ажырбас боор. Ооң соонда бо сөөлгү харын бо май айда безин бистер сөөлгү катап телефон дамчыштыр чугаалашкаштың, бо чайын кандыг ажылдар кылырывысты безин сүмележип турган-дыр бис ийин. Бистер ам планывыста база культура ажылдакчыларының, хоочуннарның аразынга база спартакиада эрттирер деп база планнап турган бис. Ооң соонда Азасче база кезек культураның хоочуннарын чедирер деп база планнап турган бис. Дыка хөй планнарывыс база харын мынчаар бо коңчуг берге үениң аайы-биле болдунмайн барганга, база сайыдывыс эртежик-ле аъдының бажы хоя бергенге бистер база культураның хоочуннары хомудап чоруур бис. Ынчалза-даа ам Чимит-Доржуевичиниң биске сүмелээн сүмелерин, планнарын күүседиринге бистер ам белен бис, күүседир бис деп чүүлдү маңаа чугаалап каар болза, ажырбас боор. Аныяктарга эки чүүлдер моон черле тыптып кээр боор дээрзинге бүзүредивис. Дыңнааныңар дээш четтирдим.